अब उलंगवाडी वेगी छे। अब आखरी रेषा माई मारो नंबर लागो छे। वर्षारो आज दादा जान 12 दन वेगे, सवार 13वो दन, तमार छोटी सी बस्ती न बंद बस्ती। एक तो नानकी बस्ती पण पिसा भारी मस्त दे रे छे। अब मापरेल कडे से आडेवाळे मार नाना नानी दखा रे छे। अब नाना नानी केसरी पिसा देजो। वर्षारो रामराव बापूर तांडो छे। अन जीवन दादा बनायो, वर्षारो आगरा बोलतो, ओ भगवाने भजा, भगवाने केन लोक 10 वाजता बोला रे छे आपण देवेन। देवी देवता का आयो नी, जन केना के तम छजो कोण देव छो, फक्त देवे सरण लागन चल जावो छो। अब देव नमन करा छे, अब देव का आयो नी, वर्षारो सेवा भाया रामराव बापू नमन करा, अन भजन सुरुवात करा। सेवालाल भगवान की जय। रामराव बापू की जय। बोलो हरिभक्त बाबा की जय। बोल बोला झोमा बोले गेले, भाया भाया गेले, भाया गेले गेले। हा?भा पाच भाव जेरे केलो।हा।असो छेरो जग जेठी। ओना नमन हमारो कोटी कोटी। वर्षारो सेवा भाया रामराव बापू नमन करा। वा, वा। एक सेवा भाया ना वाळतो तो गोरमाटी समाजम गोरमाटी वळख वेवाळ दी कोनी। यार कोनी। एक गोरमाटी वळख वेवाळ दी कोनी। हावा। जंगलम रेवा लोकरा आपण। जंगलम रेवा लोकरा। हा, लोकरा जन एक सेवा भाया आयो अन गोरमाटी वळख करन चलेगो। अन एक वर जावता रामराव बापू आयो, तांडे तांडे माई मंदिर भंदागो। तो तमार नानकी वस्ती छे, एक सेवा भाया रामराव बापूर मंदिर दखाय। वर्षारू प्रत्येक कई कई तांडे मंदिर दखारे कोनी छे? छेनी, छेनी। हा, तम मूर्ति गिर्ति बसार मेले छो। सेवा भाया रामराव बापू, हालू हाई कर, दर्शक दारू वाला दखारे, रामराव बापू जता जता चल वचे, वतीज माने कोनी, हमाती काई मानेवाळ छो। वर्षारू मानते होय रामराव बापू के छोड दो। वर्षारू, हा, भावे के, भाई के सरदा भावे। जातरी ताकत छे। अंगाराती बीमारी जेर कटी। और अंगारा, नंगारा अन भंडारा, ये तीनी माई मोट ताकत छे। हाव नी। देखो, ई कोरोना बीमारी आई। हाँ। कोरोना बीमारी आई। हाँ, पण ये गोरमाटी समाज आणि गोरमाटी रे का आपणे गोरमाटी ताकत रे। एकी गोरमाटीन कोरोना लागो कोनी। उशिया बा, रामराव बापूरो आशीर्वाद छे। तम देखो नी, आपणन का कोरोना बीमारी लागी कोनी? का की आपण काम करेवाळ लोक छा। वावरम सारदन काम करेवाळ लोक छा, करन कोरोना लागो कोनी आपणन। 108 रामराव बापूरो आशीर्वाद छे। अंगारेती बीमारी जेर कटी। देखो, आसी कोरोना बीमारी एमाई आई, 2020 आवडा संत डॉक्टर रामराव बापू छोडन चले गो। तम हम भी जायवाळ छा। फक्त कोरोना माईती बच गए, उशिया बाहेर एक हाई माना। हाँ, एक दन तो सेन जाणो, जात केन रेवो छे। डॉक्टर बचावे ऊ सुद्धा चलगो छे, तो आपण मनक्या छा। एक दन जायवाळ छा। ई कोरोना बीमारी आई कछ। मार दादा कछ भजने माई, कोरोना बीमारी आई कछ पण शिकायेन आई कछ। कुकाई? कुकाई शिकायेन आई। ये माई भकमेर आचो ही वेगो, भकमेर खराबी ही वेगो। कुकाई वेगो? ये कोरोना बीमारी मा ये देखो तम, ये मंडपेवाळे, वायावाळे पिसा बच गए। बच गए। वायावाळेर पिसा बच गए कोरोना बीमारी माई। नी तो पैनार वेतड़ू आतरा टेस्ट करते ते, आतरा शान शोक करते ते, पैनार वेतड़ू केते ते, नहीं, नहीं, हम साड़ा तोड़ने को जाएंगे, पण वाया माई 10 क्रूजर अन एक स्विफ्ट डिजायर ले जाएंगे। और धणी वो माई मनक्या तो चाहेंगे, आचे आचे लोगों, नायक कारभारीन ले जाएंगे। नहीं, नहीं, हम वांदर सेना को ले जाएंगे। वांदर सेना म्हणजे एक एक 90 पिन वांदर सेना। आंगेर टांडेर लोग जर आचे रहेंगे तो घर आएंगे, नहीं तो धापन कुट खाकान वर सुधरेंगे वो वांदर सेना। हाँ, वो तो अच्छा, पछी कोरोना बीमारी आई, पण नी शिकायेन आई। देखो नी तम, ई कोरोना आजी काई काई भी दो माई। ये कोरोना माई वायावाळेर पिसा बच गए। वेतड़ू काई नी तो काई कमी शान शोक करतो तो काई। हाँ, ये वायावाळेरो धन्यच केणो, कोरोना डेर आयो, पण ये माई मंडपेवाळे पिसा बच गए। ये मंडपेवाळे तो दकायच कोनी बिचारे, कतरन कतर नको। तम दकायच कोनी ये कोरोना माई। वर्षारू पहिले वाया वेते ते, वो बामण आलडा आलडान मर जाव। लावो नी रे, नवलेरी वेतड़ून लावो नी। जनो लोक, वाया काई घडी घडी वच क, एकच वेळा वच। अन अब लॉकडाऊनम काई केरे? उरकावो नी, उरकावो नी, उरकावो नी, ये माई तो असो वेरो छे। हा, वर्षारू, ई कोरोना बीमारी आई छे, करन भजने बदल जीवन वॅक्सिन, अरे, हमेन बोलायवाळो काई दादा? 51 रुपया, अरविंद उकला, अरे, 51 रुपया, जानकीराम रेडा, अरे, 51 रुपया, श्रीचंद केवळा राठोड, 51 रुपया, अंबाराव हरिचंद, हा, राठोड, 21 रुपया फुकट आवे काय ऊपर? महाराज भजन वक्त हनुमत करे बापू। हा, वर्षारू केलो जो दादी यात्रा हसरीच पण 1 रुपया तरी कोनी वागण परत दे, एवढी तर दो। आलडा आलडा मरगो। हा, काई छेनी, हसाबेती दो, मार दादा दिला के जो छोटी सी बस्ती छे, मस्त पिसा वेरे छे। वर्षारू, अब तमार काई केवाळ जा दादी, अब तम भजन सांभळी जो कोनी, वर मोटका माल कराचा, सारदन काम करे रे, सादा भजन सांभळेन आई छो। वर्षारू, हम देवेन नमन की तो भगवानेर भजन करी चा, कोरोना बीमारी कटे छे, एक नाम लेती कटे छे। तेरा पापी पाप कट जाए, भजन करी एक घड़ी कछे। आ मनक्या वेन तो कररे कोनी, पण पशु प्राणी भगवानेर भजन कररे छे। आपणेन भगवान जीभली देमेलो छे। पण मनक्या वेन आपण बोलरे कोनी छा। पशु प्राणी भगवानेर भजन कररे छे। तो मिटकी देखो नी, बरसादे में भगवानेर भजन कररी छे। मिटकी बंदस करे नी वागो, मिटकी भगवानेर भजन कररी। वो माई एक दी मिटक रे, ट्रक, ट्रक, ट्रक। काई करेल बेटा? ए मिटको, छिदो हो जाइस नी। वो समय मिटक रे छो। पाणी पड़गो कि छिदे पड़रे वागड़ा हो। वर्षारू तो मीठे बोलते जा, भगवानेर भजन करते जा। भगवानेर भजनेम आतरी ताकत छे, ओर नामेती पाषाण तरगे कछे, ओर नामेती मंत्रेती विचू काटे जगळ उतरगो। आपण नाम न लिया तो आपण दारू सुद्धा उतरेनी। वर्षारू नाम लेते जाओ। हाँ, मनक्या जय सेवालाल घाली न, बाई मनक्या जय सेवालाल घाली छे। हा, बाई मनक्यानी एक ओळख छे, आपणे गोरमाटी समाजेर जन जीवन दादा को, एक गोरमाटी समाजेर एक ओळख वेतो जय सेवालाल नामेती छे। ऊ मिटकी भजन कररी। अब वो कुकड़ीन कान मान छे तम देखो, कुतरान बला, कुकड़ीन बला, वो भजन कररेच भगवानेर। तम वो कुकड़ीन कान मान छे का इसको देखो, तो म्हणजे मुके जनावरन कळरो पण आपणे मनक्यान कळरो कोनी। वो भगवानेर भजन कररे छे। तम कुकड़ीन बला, ती, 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 या को, क, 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 करे छे नी, आपणे कुकड़ी गई घरे भरावस। वर्षारू प्रेम देते जाओ, प्रेम लेते जाओ, एक रामराव बापू केगो, शाबाश केगो, वर्षारू करन भजने बदल, ओमकार हाँ, सेवालाल। अक्षर बॉक्स तंग दकारे छे। हाँ, ओमकार, ई नाम काई जर बे सेवालाल छे का? हाँ, सेवालाल आश्रम, ओमकार सेवालाल आश्रम, हाँ, बापू महाराज छे का? हाँ, ब्रह्मज्ञान केंद्र भवानी मंदिर, लोहा तांडा, भावसिंग नाईक नगर, सुभाष उकला नाईक, 51 रुपया मनाया, धन्यवाद, धन्यवाद। वर्षारू नाम लेते जा, नामेम एक मोट ताकत छे। अनि दादा, आपणे माईती चले गो, एक दन सेन जाणो छे। संत केन चले गए, आज जो जाएगा राजा रंक फकीर, कितने सिंहासन चढ़ बैठे, कितने पहने जंजीर। 9 मरे, 10 मरे, 17, 88, 33 कोटि देव मर गए, लगे काल के फांसी। पीर मर गया, पैगंबर मर गया, मर गया जिंदा जोगी। तपी जपी सन्यासी मर गए, मर गए हकीम रोगी। तीन लोक पर छत्र बिराजे लुटा कद बियारी। ए बेटे देखो, सब भाई मरने वाले, रहता कौन बिचारी। ये पर साधु आए थे, संत आए थे, मोटे मोटे ऋषि मुनि वेन चले गे। वो आपण तो मनक्या छा, एक दन जावा छा करन भजने बद्दल सविता इंद्रजीत आड़े, डोकरार बोड़ी आचो सेवा कीधी दादा, आचरी बोड़ी, इंद्रजीत रोड़ा आड़े, बेटा, 101 रुपया मनाया, धन्यवाद, धन्यवाद। और सब सेवा करते जाओ। एक दन तो सेन जावो छे, आ तो केन रेणो छे। ई दादा चले गो। ठाले, ठाले आयचा, ठाले जा रे प्राणिया। धन जा रे हणिया, हणिया। संत केन चले गए, क्या लेके आया था जगत में, क्या लेके जाएगा? मुट्ठी बांध के आया था प्राणी, हाथ पसारे जाएगा। एक दन हाथ पसारे जावो जी दादा, सोबत काई लायो तो कोनी, सोबत काई लेगो कोनी। लेगो कोनी। फक्त ई आवड़ा संसार मांडन चले गो। हाँ, कोड़िया काई करे छे? काई करे छे? हाँ, माळो मांड जावे छे। हाँ, मन केरी गरज छेनी, मन केरी लेणी देणी छेनी। कोड़िया आतराई करे छे न, वो माळो मांडन एक दन वो माईज मर जावे छे। जो आपण मनक्या माळो मांडा छा, घर मारो, दार मारो, वावर मार, बेटा मार, बेटी मार, से मारो मारो केन आत छोड़ जाए वाळ छा भिया। ई दादा मारो मारो कीधो। ई घर आपणो छे, केरो छे? ई घर आपणो छे कई? घर आपणो छेनी। घर जर आपणो रेतो तो ई दादा छोड़न जाए वाळो तो कई? आपणो घर खरो मसाळ खाई, मसाळ खाईन धोकते जावो तम। एक दन वो माई बळे वाळ छा आपण। हाँ, डोकरान तो हानुज केवो भाई, एक दन आपण वो माईज बळे वाळ छा, मसाळ खाईन धोकणो तमे। हाँ, वर्षारू खरो दो, आपणे खर मसाळ खाई छे, घर आपणो खर मसाळ खाई छे। आपण ढेर कर रे छा, घर मारो, दार मारो, वावर मारो, बेटा मार, बेटी मार। आ तो कोई केरी छेनी, से झूठो पसारो, माया पसारो छे। म मापरेनज कुचु, म आतरा भजने जाऊ, पण मार याड़ी मन कनाई केनी, एकांदन थाम जो रे बेटा करन। हाँ, मार याड़ी लॉकडाउनेम कपड़ा धोन रकाड़े, जातो जो बेटा, हानुज पिसा लातो जो। ठालो मत आतो जो, ठालो जर आईस तो आंगड़े फरतो जो। जात कुण केरस? कोई केरी छेनी रे भिया। हाँ, आ तो कोई केरी छेनी, पिसा लाए तो बिस्टिक जागेप दच, चाय जागेप दच, पाणी जागेप दच, बाटी जागेप दच। अन पिसा जे दन न काई लाए तो कोई हुंगेनी आपणेन। म मापरेन कुचु। अब हानुज मार मन दी भेन छे, वो दी भेन, म भजने ती आवगो। मार भेन कच, भाऊ आवगो ले, भाऊ आवगो ले। हाँ, पहिले तो खिसान तपासच वागलो। एक दन हानुज भजने चले गे, हानुज बार गाम गे, अन वो दन आवगो पाणी, तारीख कॅन्सल वेगी न घर डिगरा, खिसा आवगे ठाले। जन मार भेन आई, भाऊ आवगो ले, भाऊ आवगो ले केते साथ खिसाम हाथ घाली, खिसाम काई छेनी। वो निकळ गी। आ तो कोई केरी छेनी। हाँ, छ कुण, आ तो कोई केरी छेनी। मार याड़ी बाप देखा नी तम, म काई भजने ती आयो, जन मार याड़ी आ जावच मार कर। हाँ बेटा, आवगो, भजन मस्तंग वेगो। झोक जाक देखे छे, बेटा पिसा कतरा भी देखे छे। देख, आ तो कोई केरी छेनी, से माया पसारो झूठो पसारो छे रे भिया, से माया पसारो झूठो पसारो छे। तमे जर काई आजमार हुई, तम देखो, एक आसो पहलवान मनक्या र, एक आसो तांडेम पहलवान मनक्या र, तो वोन रच दी तांडरी। जन पहलवान काई क, काई भार्या सोने सरीकी तांडरी मळीच के लागो, म मरेरे आंग जीव देन करच। ये डोकरा सरीको। आजी काई जवान छी? आ वेगो नी डोकरा। दादा, नाना, दादा। मार नाना लागी छे बाबू, रीस गीस मत कर। हाँ, भलाई पिसा गिसा मत द, हाँ, पण रीस मत कर। हाँ, मार नाना लागी तू, बूढ़ो नाना। हाँ, तार सरीको कोनी, एकांदी पहलवान, तमा पर कोनी, हाँ, एक आसो एक पहलवान रो, जन उ लोकुन वोन र दी तांडरी, जन वो तांडरी काई क पहलवानेन, तू छी करन हमारो जीवन छ के लागो, तू जर मर जाईस तो हमारो, वोन चढ़ा मेली पहलवानेन, तू छी करन हम छा करन। जन पहलवान हीच केव कर, काई भार्या सोने सरीक तांडरी मळीच रे के लागो, म मरेरे आंग जीव देन करच के लागो। जन ए दादा सरीको जन माटी आन कच, अरे आ तो कोई जीव दे रे के लागो, से माया पसारो झूठो पसारो छे के लागो। तोन जर आजमार वे तो आजमान दे। कुकई सांजवा 4 गिलास दारू पी ल के लागो, 1 किलो बोटी झल लेजो, अन घर जान मरे सोंग ले ल के लागो, अन देख तार सरू जीव कुण दचे। पण पहलवान 4 गिलास दारू पी लिदो, 1 किलो बोटी झल्ले, अन घर जान मरे सुं गलेदो। पण नानकी आई, नानकी आन की, ए उठे क लागो, बाटी खाले क लागो। अब एक वेळा हात वटाई पटक नाक। आज एक वेळा की, ए उठे क लागो, बाटी खाले। आज एक वेळा की पटक नाकी। आज एक वेळा की, ए उठे क लागो, बाटी खाले, ई पटक नाकी। तीन वेळा वेगो। जन बाईन कळगो काई को माटी चलेगो करन। जन बाई ढावलो वटे, आ बाई, दुसरे पर विचका नाही, काई वेगो, काई वेगो? माटी चलेगो क लागो? हे, चलेगो। थाम थाम क लागो, पहिले 1 किलो बोटी पडी छ, पहिले धापन खाला, अन परबाती 4 वाजता ती रोणा सुरू करा क लागो। पहलवान हेटे ती जागो जुगा। बाप रे क लागो, मारे सारू जीव देवाळी तम क लागो। पहलवान परबाती ताणू थामो। वंदुर सत्यानाश हो जावो, बाटीर ओल्डी वो सीके मेल मेली, ओर पेटे प लात देन काढी, पण तो पहलवान फिटेज लगा लिदो। परबाती ताणू थामो। परबाती बाई उठी की सुटी ढावलेन सुरुवात किदी, काडी की भिडी। आ बाई, शेजारे दर्शक एक बाई आई, वो विचारे नी विचारे नी, वो काडी की भिडी। हा, वो काडी की भिडी। वोंदुर रोयो म भकम फरक आवगो छ। रोयर वे तो याडियो, माथे पदर रेणो, आकी माई न आसू रेणो, वोन ओरिजनल कछ, नी तो उ मायर माई काई हासू करच, खासू करच को, काई घोळ घाल नाकच को मायर माई। रोयर वे तो दर्शक ओरिजनल रो। अब रोय म भकम फरक आवगो छ रे बा। रोयर वे तो बापू रे केन खतम कर नाको। पण आबेरी हानू कोनी रोरी। आबेर रोय मज भकम फरक आवगो छ। आबेर बाई मनक्या तीन गेर लगान रोरी। आ बापू रे। जसो काई कतरा काका पण पुढी। आसो मत रो, रोयर वे तो आ बापू रे केन खतम कर देणू। आबेरू नवीनच चालरो छ। मनक्या आंग मरो मरा, वन चार लोग वो बाईन पकडेन। अन वो रोच कां, आ बापू रे, लार पडच पण आंग पडे नी। आंग पडेनी। मनक्या मरो रच वत पडे नी, वो लार पडच। आंग पडे नी, काई डरच गिरच, काई छ को। वर सारू रोय म भकम फरक आयगो छ। रोयर वे तो ओरिजनल रेणू, आतेर आकी माई न आसू रेणू, वोन ओरिजनल कछ। आतेरी बाई मनक्या मस्त, आज जन आतेरी आचीज कसे रोज गियो छ, आचो सेवाई करत छ। वर सारू रोय माई भकम फरक आवगो छ बा, रोय माई भकम फरक आवगो छ बा, रोयर वे तो ओरिजनल रोई जा। पछ सारी तांडो, नायक कारभारी जमा वेगे, चालो बा पहलवान मनक्या मरगो, चालो येन ले जावा। जन हू काई विदो, पहलवान वेगो मोटो, ओर दर्शक घर नानक्या रो। पहलवान वेगो मोटो अन दरवाजा वेगो नानक्या। पहलवान हनुर हनुज बडो वेगो, हनु करे नी, थनु करे नी, हनुर हनु वेगो नी रात भरे माई। पछ ओन बार काढो तो काढा कुं, काई ना। जन एक माटी आन काई करे, जीवन दादा सरीको। आ काई करे क लागो, काढो क लागो। जन बाई काढी ढावलो, आ बापू रे, दरवाजा लेवाळो चलेगो, दरवाजा कुण लाये। एवढो माटी मरगो नी, बाईन दरवाजार पडी छ काई तो। वो भलाई मर जात का, पण मार दरवाजा मत काटो कच। जन माटी कच, आ बाई करा काई? जन बाई कच, भिया, माटी हानुई मरगो, तनुई मरगो, येर हात कानी काटो नी। असो उठन दोई पर पजाय छू। वाये जीव देवाळी क लागो। आज कोई केरी छेनी रे भिया, से माया पसारो झूठो पसारो छ। 13 दन रोवा, 12 दन रोवा, 15 दन रोवा, 5 दन रोवा, वोर नंतर भूल जावा छा, वोर नंतर भूल जावा छा। वोर सारू थोडा दन आपण पामणा आये छा, एकादी अर्धा कल वागन चल जावा। वोर सारू काई करो छो तने धनेरी धन ही मारे। तने धनेरी मत करजो बडाई। ये तने धनेरी बडाई मत करजो। आखरी भी एक दन जंगल सरो छ। सोने चांदीरो बांधो छ बंगला। आज वसान कई केर माडी छ रे भिया, आज वसान कई केर माडी पडी छ। वो मनक्यार सोबत काई आयो कोनी। वोर सारू तने धनेर बडाई मत करते जा। थोडा दनेर होटो जायवाळ छा, थोडा दनेर पामणा छा। आवडा संत डॉक्टर रामराव बापू चलेगो, तम हम मनक्या छा, एक दन जायवाळ छा रे भिया, फक्त मनक्या शरीर वागन चल जाय छ। आपन संसारे मारो मारो करा छा, पण एक दन ओ माई घाव जार करे घटी रे बलिया, और सारो खड़ बो जाओ, लटा बो जाओ, कड़ी नहीं बे हड़ बे रे, ओ थोड़ा गले ना से भूल जाया, ऊंचन कद दे दे लड़का रे, ओ भैया रे, घटी रे बलिया। उ बाई दादी बलारी तो। हमार का गिराईक बुडानोच बापू तो। दोई दादार वक्ती मस्तंग हिंडतू, मार वक्ती मस्तंग हुबा छी तू, उ दादी बलारी जो ओर कन जो। हा, वर सारू एक दन आपण खड बळ जाय छ, लटा बळ जाय छ, लकडी नाई हडका बळ जाय छ, थोडा दन रोवा छा, वर नंतर भूल जावा छा रे भिया। वर सारू आतरा करन चल जावा छा। हा, काई देखो छो आरसा मुंडो, दया धर्म छेनी पेटे म, ये प्रेमेर वाणी छेनी मुंडे म, खुश वेरो कागदेर नोटे म। आपण नोटे मच खुश छा, ये मुंडे ती मीठे बोलते जा। ई भगवान आपणेन जिभली दे मेलो। कसे सारू दिनो? मीठे बोले सारू दिनो। प्रेम घ्या, प्रेम द्या, प्रेम हा जगाचा विसावा। तू बोलतो जो नी बाबू, काई फुकटेरच पिसा ले नाही जी काई? हो, हा इकरेश निकर्ष। दोई सोई सहा जिलकरी जा मार। ई मार दादा छ। से मार दादा छ, उई दादा, येई दादा, ढोलकीवाळोई दादा। अब से दादा छ, एकलेच पद जो नाही। मार दादा एक दई एक जामेलो छ। तरी मस्तंग जिलकरी करत छ, मार एक हाई छ, पोतेलार दादा जिलकरी छ, एक कमाल छ। ओर सारू काई जाय छा, दर्शक उगा ना देखो छो। हा, ओर सारू काई देखो छो आरसा मुंडो, दया धर्म छेनी पेटे म, ए मुंडेती मीठे चल जावो ना भिया, ए मुंडेती मीठे बोलन चल जावो। प्रेम घ्या, प्रेम द्या, प्रेम हा जगाचा विसावा केमेले छे। ई जिबली भगवान कसे सारू दिनो छे? मीठो बोलेन दिनो छे। भगवान जिबली मीठो बोलेन दिनो छे। येज बोलेती बाटी मळे छे न येज बोलेती मार काई मळे छे। अब तमेन मार खायेर छे, बाटी खायेर छे, तमारे हातेम छे। ओरे सारू मीठेज बोलते जा। कोबल देखो न तम कोबल। आवडी कोबल रेन पण मीठो द्राक बोलन जावे छे। ई दादा आखरी तमेन मीठोज बोलन चलेगो। जो आपण भी से संसारेम मीठोज बोलन सेन रेन चाली छे। पण आपण हनु कोनी कररे, आपण मुंडे माईती मीठे कोनी बोलरे। आपण मीठे बोला छा पण केनी केनी कडोज वाटे छे। ओरे सारू बोलते जा, ये बोलेती लढाई वच न येज बोलेती लढाई निपटे छे। येज बोलेती लढाई वच न येज बोलेती लढाई निपटे छे। अब तमेन निपटार छे क जास्त सळगार छे, तमारे हातेम छे रे बा। काई बगाई खारो बाप, काई कामे की मेन को तो काई हाते आतू। फकाफक बगाई खारो छे। तमारी काई गलती छेनी। तमेन एवढी एवढी नाचेवाळ चाहे छे न, मस्तंग मजा आवे तमेन। आसे भजन कत मजा आवे तमेन। बाळा सामू कोनी, शेरो सामू फरोज में। हा, नायक छे काई? वा, वा, आचो नायक छे तमारो। आचो तांडो चले, मस्तंग तांडो चले छे। नंबर 1। तोन बणांचा सरपंच। कोनी एक नंबर सरपंच बणी तो। कोनी हुबा रे तो हुबर जावो तो। हा, ओरे सारू, ये बोलेती लढाई वच न येज बोलेती लढाई निपटे छे। अब तमेन निपटार छे क जास्त सळगार छे, तमारे हातेम छे रे बा। ओरे सारू मीठे बोलन चल जा। धणी गोण आचे रेणो, सासू बोडी आचो रेणो, घरेम आचो रेणो, शेजारे पजारेम आचो रेणो, भाई भाई आचे रेणो। हा, आचे आचे राचा ढेर, पण कती कती केरी केरी भाई भाई पटरो कोनी। हा, सासू बोडीर पटरो कोनी। कनाई सासूर दुको तो बोडी देखलो, बोडीर दुको तो सासू देखलो। पण आतेरी बोडी आतरी आची छे क सासू आतरी आची छे क कनाई बोडीर दुको तो सासू के दल, ए परस्या, आरची ले जो रे, दवाखानेम ले जो कर। हनु के दल या, पण एक कच क ना, हा, एके नी। जन बोडी कच, एकांदा तमा परी आवसनी। हा, आज ऊ बोडी तू, तमी बोडीज रो नी एकांदन, ओरे सारू आची वागन चल जा, धणी गोण आचे रही चा। येज बोलेती लढाई वच आन येज बोलेती लढाई निपटे छे रे भा। तांडेम लढाई वेगी तो येज बोलेती लढाई, ये दी हात काई जुड गे तो कवडी लढाई थप जावे छे। तमे थपाडेर काम करो, जास्त सळगार काम मत करते जा। ओरे सारू ये बोलेती लढाई कुं काई निपटे छे। अब देखो, आपणे बोले बोलेम भगम फरक छे। अब मोबाइल जमानो आवगो छे। देखो तम, बोले बोलेम कतरा फरक छे। बोले बोले माई अतरा फरक छे। येज बोलेती कनाई मनाई, म मारेज घरेर वात कूं छूं, लोकुर लेन काई मन आचो उच्चापत लार छेनी। म मारेज घरेर वात कूं छूं। लढाई केती वच। कनाई मनाई मार बाप डुर डुर करू करे छे। जन मार याडी कच, अहो, ई तो उनाळे विजळी खरीज बापू, आपणे प्रजा छेटी वे जावा। जन मार याडी थपाड लेले छे। कनाई मनाई मार बापी डुर डुर करू करे छे, कनाई मनाई मार याडी डुर डुर करू करे छे। और मार याडीर डुर डुर मजे बोले, देखो नी, बाई मनक्या भागवत आये नी, भजन आये नी, कीर्तन आये नी, गीता आये नी, काई आये नी, निवळ ऊंचा पुतरी वात करेज वागणो। याडी याडी बाई सुंदा, ओ हिमलार बोडी कसेक छे, वो आसो, वो अंधारच वांदुन काई भजन आच, कीर्तन आच कोनी। हा, निवळ वसीलच हो, लोकुरी मजे निंदा मधी काढेवाळ बाई मनक्या। हा, ओरे सारू कनाई मनाई मार याडी डुर डुर करू करे छे जन मार बा थपाड लेले। अहो, ई तो तिळसंक्रांत उन्हाळे विजळी खवरी छे, आपणे पड जा, छेटी वे जावा। वो हनु जर रे तो लढाई थपाड नाके छे। पण दोईर दोई काई सारके वेगे तो मारा कुटी वेस वा काई रे नी। कनाई पण मारे, मार बाप ढेर केन केनाक जन मार याडी कच, मारी छी काई, कच मार, मार, म आजी मरेवाळ, सवारी मरेवाळ। ए मरेवाळ कोनी, होटो फरेवाळ। तमेन लढाई निपटार वी तो एकज करन चल जा दादी, मार दादा कच भजने। माटी मारे मारेन आयो तो ओर कन कन जान केणो। हा, ए भेनोई, किसको मार रहा बेटा? धणी भेनोई खपका देरो। लढाई निपटार वी तो। ए भेनोई, किसको मार रहा बेटा? एक बार जाऊंगी तो 15 महीना नहीं आऊंगी। तुझे कपड़ा कौन देगा? हाँ, तुझे बाटी कौन देगा? हनु धमकी दे लेलो, लढाई थपाड लेलो। नी तो ये दुन वो ये आसो करे नी। हा, माटी जर मारे मारेन आजल कच मार, मार, खपका तो छेनी, होटो सरक नी। ये आंगन कच मार, पण मार याडी कच मार, म आजी मरेवाळ, सवारी मरेवाळ, मरेवाळ कोनी, होटो फरेवाळ। जन मार बापी कच, काई आपत आई, साळी बापरी कलागो, केन केनाको। जन मार याडी मार, मार कच, तार बापेर विस्तो मार कच, काई काई ओरिजिनल बापेर छेनी। मार बाप काई ओरिजिनल बापेर छेनी, खपका तो छेनी, दी तीने छेटी वनी। ऊ लढाई वे जावे छे। ओरे सारू ये बोलेती लढाई वे छे रे भिया, आन येज बोलेती लढाई निपटे छे। अब तमार तने सर्विस दकारे कोनी, तम ओंदुर शिको, शाळा शिकेवाळे, म शाळा काई ले जाव कोनी, पण ओंदुर देखो तम। आपणेर जर घर चलार वी तो ये बोलेम फरक छे। तम शाळा शिकेवाळेर कनाई देखो, मारज मोडापू मास्तर छे, ओंदुर बोलणो देखो तम, ओ घरेम दीज रे छे, एक टामीन पोसले छे पण याडी बापेन पोसे नी, एकज चुकरोज ओंदुर। एक कुतरान पोसले पण याडी बापेन पोसे नी। मोट माडीम दीज झणा रच ओ, एक टामीन पोसले छे, ओ बोले छे कसो देखो तम, ओंदुर शिको। ओंदुर साहेब जे ड्यूटीन चलेगो क ओंदुर साहेब घरेती फोन लगाव, भारी कुडो कज फोन लगाव। हेलो, कतेसी छो तम, काई कररे छो तम? साहेब काई खायेन लावे छे काई कम, आतरा लावे छे। देखो, आतरा मीठो द्राक बोले छे, जन ओंदुर साहेब आतरा खायेन लावे छे। हाँ, साहेब पण बम, अन साहेब शुकड़ा। साहेब पण बमे टाकीज वेरी वागड़। वंदुर बोलेम फरक छ कर, वंदुर घरेम लढाई वेई नी। यही बोले छे नी। तमी बोलो छो, तमी मस्तंग बोलो छो। तमार साहेब ड्यूटीन चलेगो। हाँ, यही घरेती फोन लगावे। हेलो! कत छी जी तू? म कतरी वाट देखरी छू। वेजाय काई? वो तमे सवा बोले नी, नी, तू ये सवा काई बोले नी। हेलो, कत छी जी तू, म कतरी वाट देखरी छू। उई कुतरा नी कुतरी, का कोनी लढाई जुतरी? वर्षारू बोले भकम फरक चाये रे भिया, येज बोले लढाई वच। आब तो मोबाइलेर जमानो आवगो छ। आ मोबाइलेर जमानो आवगो छ। बोले बोले भकम फरक वेगो छ। लढाई कुकाई वच? साहेब मार बाप कन, मने बारगो के मार याड़ी हाकारा जोन, म्हणजे लढाई कुकाई वच? ए बाई सुंदा, हमारो वांदर दकाय छ के, वांदर परबातीती वचकळ वचकळ करो छ, का कोनी लढाई वापस। धणीन वांदर किया तो का कोनी लढाई विये। ए बाई सुंदा, हमारो बळद दकाय छ, परबातीती डगरो डगरो हिंडरो छ कस। धणीन बळद के कमी लढाई विये काई? वर्षारू बोलेम भकम फरक चाये रे भिया, वर्षारू बोलते जाओ। आब तो कोर्ट कचेरी जमानो आवगो छ, मोबाइल जमानो आवगो छ, पहले दाखल रेगो कोनी। ये डोकरान विचारो तम लढाई कुकाई निपटाय। मस्तंग निपटाय। डोकरी कते शिक छ? चलेगी डोकरी? हाँ, तारे आंगे चलेगी। तरी बचरो तू डोकरा, काईतरी पुण्य विये ता। हाँ, वर्षारू तम लढाई निपटा देते। कने मने धणी गोण्णी लढाई वेजा। मार घरे परेन वात कूच, मार पड़दादा, मार दादार बाप। हाँ, उ डोकरा, 70 वर्षेर डोकरा रे। उ चरातो तो गावडी छेळी, पच वंदुर लढाई कुकाई विधी। जन मा उ डोकरा काई कच मार दादा, बेटा कलागो, एक मोबाईल लाद कलागो, म गावडी चराऊ करूच कलागो। अब 70 वर्षेर डोकरान मोबाईल कशेन चा? ला दीने मोबाईल। कुणसो? रामसंग। रामसंग कोण रे? श्यामसंग। क्रीम पावडर लगान रे झामझम। वर नाम श्यामसंग। ला दीने। 70 वर्षेर डोकरा। अब वो माई एक मेमरी लाद कलागो। चाली काई दादी, ए मासी, जाऊ छी बेटा, जाओ, जाओ या, आरामशीर जाओ। हाँ। पण तम देखो तम, 70 वर्षेर डोकरा, एमा एक मेमरी लादनी कलागो, मेमरी ला दीने, एमा हेडफोन लादनी कलागो, हेडफोन ला दीने डोकरा, मेमरी ला दीने, डोकरा ए माई भरान लिया मेमरीम गाना, म्हणजे वंदु लढाई कुकाई विधी। 70 वर्षेर डोकरा गाना भरान लिया, कुणसे? मला लगीन करायचं आहे, मला लगीन करायचं आहे। 70 वर्षेर डोकरान कशेन चाय लगीन करायचं आहे? जन मार सरीको पोतो होते न को। ओ डोकरा छेळी खागी नी, एवढी वावर खागी नी। भलाई खाजा, पण वर वनच गुंगी, मला लगीन करायचं आहे। वडफळ खाऊन गेलो मागडा, एवढी लोकूर वावरा भलाई छेळी खाजा, भलाई गावडी खाजा, पण वर वन गुंगी। पच म घर डिगरे, पच हमार डोकरी विचारी, म्हणजे वंदु लढाई कुकाई विधी। जन हमार डोकरी विचारी, डोकरा कसेको छ? जन म के नाको, म काई घोळ घालो, दादी, लगीन करायचं हाय करच के नाको, म घाल नाको घोळ। आज कलागो, वताऊच कलागो लगीन करायचं हाय। सांजवा डोकरा आयो, आयो सिंदा कलागो, एक गिलास पाणी दे कलागो। जन हमार डोकरी तात भड़कर। आज बाई गेली छेनी कलागो, लगीन करायचं हाय का, जन बळे भी कलागो। म घाल नाको घोळ। डोकराई भकम दनेती आकात रतो, छेळी चरा, गावडी चरा, गोबर ना, गी ना, गू ना। डोकरा भकम दनेती आकात रतो। डोकरान वाटो डोकरी आंगेनच केरीच बापू कलागो, जो करन डोकरा बॅग गीग जरा भर बुरान डोकरा निकळो। हाँ, डोकरा काई सोपा निकळो काई? डोकरा बार पग आंगणेर मेलते साथ डोकरीन वाटो, डोकरा जर चल जाय तो मार वेला वेजाय बा। बुढ़े बार चाया कोई दिये कोनी, बाटी कोई दिये कोनी। जन डोकरी वन बलाई होटो। देखो, लढाई कुकाई निपटाय। हाँ, डोकरा पग बार मेलते साथ डोकरी वन बलाई। कुकाई बलाई? गानाम बलाई वन। ओ मेरे परदेसी, जाना नहीं मुझे छोड़कर, मुझे छोड़कर जब डोकरा तुम जाओगे, बड़ा पछताओगे। जब डोकरा तुम जाओगे, बड़ा पछताओगे। वापिस आ जा, चा पी जा, बाटी खा जा, फिर भाग जा के डोकरी। तरी डोकरा का आव, आतरा पकोर। डोकरी गानाम बोलाई तरी होटा आयो कोनी डोकरा। पण डोकरीन वाटो डोकरा जाच रोजी कलागो। आखरी आखरी एक गाना बोली डोकरी, आ जाय तो आ जाय। म्हणजे लढाई कुकाई निपटाय बा। झलक दिखला जा, ए डोकरा, एक बार आजा, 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 आजा का। तरी डोकरा का आवली। आज एक डोकरी एक दी डोकरान गाना केरे कोनी काई को। कर रे चल दादा। झलक दिखला जा, एक बार आजा, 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 आजा का। तरी डोकरा का आवली। पण डोकरी केन लगी, ठीक छ कलागो, जारो छी तो आखरी आखरी एक करन चल जो कलागो। डोकरी एक आखरी गाना वटाई। जाते हो पर, असो चाव छ नी? परदेस पिया, जाकर ही खत लिखना। डोकरा र अंगूठा बाज, खतखतेती लोकुर याडी तार सरू। पण डोकरानच कीव आवगी, डोकरी यात्रा केरीच कलागो, तो चल जावो कलागो। डोकराई काई सोपा है काई, गाना माई वागड़ा। आ गया, आ गया, दिल चुराने आ गया है। लढाई निपटाना करे भिया। पण आबे आपणे आबे तो लढाई निपटरी कोनी, एकेमेकेती बोलरे कोनी 12 12 मीना। एकला वर्षारू रिसेन थोपो, उ जगे जीतो कच। वर्षारू लढाई निपटार काम करते जाओ, जास्ती सगार काम मत करते जाओ। थोड़ा जने मोटो जावा छा, वर्षारू टाइम ये दे। आजे, आजे।